Ini hmut mdawa. Aji uri o, ini hmut qmiyut seejiq. Ranah mhrapas mnan saw lqlaqi bilaq. Qudung ku matas ka ptasan tgbilaq siida do, kimun mu balay ka hiya ni, mseupu nami tmalang, mseupu nami musa trima yayung. Kndsan mu kdjiyax o, ini tduwa dahun na ka manu saw kiya ni, kuxul mu bi tbgan ka tnbgan o mu nii. Niqan kingal saw sklwiun knkla na ka Lampu nii. Kiya o mkla meuyas. Niqan mnxal, baki mu ka tmui iyuk pgagu. Kiya tni stuy na iyuk pgagu tmaus. Kiya do o Lampu